So samösa niha si kayo, ba samösa niha si lumana. Niha si lumana, ba ifalua wa'omasinia molo'ö kesanggupania ba wa'aurinia. Na so niha sangandrö tolo khönia, ba ibe'e molo'ö fa'abölönia. Ba so göi cerita sabua, samösa niha si kayo, ba ibe'e wanolonia ba niha börö ena'ö la'ila ia niha. Ma zui oya motif-motif tanö bö'ö, ba ibe'e wanolo andrö. Jadi singkat cerita, ba ginötönia dua-dua faoma laröi gulidanö. Oföna mate niha si lumana, ba awena dania niha si so ana'a. Ba fatua lö mate zo'ana'a andre ba mangifi ia, ba me mangifi andre, möi ia ba zorugo. Me möi ia ba zorugo, ba falukha ira Fetero. Börö me Fetero, ya'ia zololohe ono kursi zorugo. Börö da'ö, me mate ia ba wangifinia da'ö, imane khö Fetero, "Fasao ndra'o, akha u'ila hewisa ia nahia ba zorugo andre." Börö da'ö, me ba wangifinia, itoko bawandruhö, ba ibokai khönia bawandruhö Fetero, ba me no ibokai khönia bawandruhö, ba möi ia yomo, möi ia ba sabua gerbang da'ö itörö, ba awena iforoma'ö khönia ngawalö nahia ba zorugo. Ero sabua nahia, ba ifakhölö ia ba no baga-baga sibai, ba galawa, ba wa'amolakhömi. Ero na mofanö ira, mofanö ira, ba i'ila fefu ngawalö bangunan andrö ba no göi baga-baga. Imane-mane ba khö dödönia, "Na si manö, da'a salah satu nahaku dania, na no uröi gulidanö." Börö da'ö, me ahatö larugi balö ma ujung, ba la'ila ba da'ö so sabua no side'ide losu-losu. Ba imane khö Fetero, "Hana so göi ba zorugo losu-losu side'ide si mane da'ö? Ha khö göi dania da'ö. Ha khö göi dania da'ö." Imane khönia Fetero, "O, ose-ose andrö dania, da'ö zi tobali nahia khöu dania da'ö. Börö na khö genoni si lumana, side'ide, sangandrö fanolo khöu me so ndra'ugö ba gulidanö no, o, da'a khönia. Da'a khönia." Me iŵa'ö khönia Fetero da'ö, "Ha? Hana wa da'ö khögu? Sedangkan niha nitologu, niha si lumana, ba abölö baga khönia. Tatu me na khögu göi, ba abölö baga moroi khönia nasa." Hadia li Fetero wanguma'ö khönia? Imane, "Me so ndra'ugö ba gulidanö, awai andre bahan nifa'ohe'öu khöma ba zorugo, andrö ha awai andre zi tola mafazökhi khöu, ha losu-losu andrö." Jadi, na niha si lumana andrö me so ia ba gulidanö, eluahania fefu bahan-bahan nifa'ohe'önia, heŵa'ae mo'abö'aböta, ba hiza'i moroi ba dödönia, isa'ogö, ifasömba'ö khö Lowalangi. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, hadia pesan si tola tahalö ba Lowalangi? Eluahania, hadia nifaluada sagötö fa'aurida, da'ö dania nitemada ba wogamö fa'auri si ba itu andrö. Eluahania, hadia nifaluada ba gulidanö? Hadia tatolo nawöda? Hadia tabokai lala khönia ba ngawalö gabula dödö? Hadia tatuturu lala ba ngawalö wa'auri? Eluahania, da'ö dania tatema göi na no taröi gulidanö. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Akha tafalua zania sanggup ita ba wa'aurida, ba hiza'i moroi ba dödö. Heŵa'ae sederhana, ba hiza'i irasoi sanema da'ö, wa no fa'omasi Lowalangi. Irasoi. Börö da'e ya'ami ira talifusö. Ero zamösana ita, na omasi ita tasöndra nahia si sökhi ba zorugo andrö, ba gasa-gasa wa'aurida ba gulidanö andre, da'ö nifasaoda bahan-bahan ena'ö dania, ira si no tohöna so ba zorugo da'ö nifazökhira khöda. Eluahania, hadia nifaluada, da'ö dania göi nitemada na no taröi gulidanö andre. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Haniha ita zi lö fasala? Haniha ita niha si lö horö? Ya'ita niha ni'asogö Lowalangi, pasti fasala. Ba hiza'i, lö mamalö-malö, tarönusi, ta'andrö, wangefa, ba fa'akhö dödö khö Lowalangi. Da'ö zabölö penting. Börö so niha no sa fasala ia, ba juga be dödönia. Juga be dödönia. Ba hiza i, ya'ita tenga si manö. Ya'ita solo'ö khö Keriso, lö tola lö tahöna khöda wa'ebolo dödö, lö tola lö talulu wa'aurida ba zomasi Lowalangi. Da'e ae guna wamati. Ya, da'e ae guna wamati. Börö he mena tafalala, tafa'anö, mena omasi tasökhi lala wa'aurida. Auri so khöda mena, ba hiza i lö itörö hadia mena khöda. Da ta'ila wa fa'aurida andre sungguh-sungguh misteri, rahasia Lowalangi. Heŵa'ae berusaha, berusaha göi ita, berusaha, tetapi lö mamalö tafuli khö Lowalangi. He So'aya, fefu hadia ia rencanagu, wa lö tola lö'ö, ba zomasi ndra'ugö fefu tefalua ia, ba tehegö ia khögu, moroi ba wa'akhö. Ya me ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba nahia andre falukha ita, fa'abu dödö, börö no iröi ita satuada andre. Memang secara fa'aniha khöda ita si tolifuri, me dua mana keluarga, dan afökhö. Ya, memang afökhö wa'abalisa secara fa'aniha. Ba hiza i, na ba khö Lowalangi lö. Ya, eluahania, iröi gulidanö andre, ba hiza i, inötö si föföna sibai khönia ba wogamö fa'auri si lö aetu andrö ba zorugo. Hawa'i, da'a zi lö ta'ila hewisa rahasia Lowalangi nasa, ba faduhu dödöda, ba ibokai khönia bawandruhö Lowalangi, ya möi ba wogamö fa'auri si lö aetu andrö ba zorugo. Börö gölö Lowalangi Yesu Keriso si no mangawuli ya'ita. Ba mangandrö ita salahinia, ma so nasa ngawalö horö, ngawalö zi fasala, si lö fakhamö i'akui khö Lowalangi me auri ia, ma si lö fakhamö i'andrö wa'ebolo dödö he khö wo'omonia, he ba ndraononia, ba tanö bö'önia nasa, ilonia, sara tabe'e gisa wa khö döda. Ya, ba aefa da'ö göi, ba mangandrö ita salahinia, ena'ö ibokai khönia bawandruhö zorugo So'aya, ba faduhu ia. Me me ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Jadi, da'ö sambua lala khöda, ba börö si tödö göi fa'aurida, ba tenga so bö'ö Ala ita sudah ba kamu. Fa'aurida. Gasa-gasa. Gasa-gasa. Ba hiza, lö tola lö'ö, Ta'eraigö, hadia zabölö penting ba lala fa'aurida. Doa, berdoa. Eluahania. Iya, tunggu dulu. Sabölö penting ba fa'aurida andre. Ya. Talulu fa'aurida khö Lowalangi, ba berusaha göi ita. Ya. He ba wolo'ö fa'auri, si ni'amala'ö khöda Lowalangi, gasa-gasa wa göi ita. Eluahania, wa lö tola lö'ö mamati ita, wa lö tola lö'ö mangandrö ita, ena'ö börö me ba gulidanö so ita. Oya ngawalö zo'alani fa'aurida, sangaröu'ö ya'ita moroi ba wa'omasi Lowalangi. Ya, ba hiza i, akha ta'andrö wi'a so Geheha Lowalangi, sanawuya ita ba lala fa'aurida. Ya me ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, lö moguna u'anau sibai, ba hiza i, ada si tobali lala wangera-ngera, ba wadaunu si tödö lala fa'aurida, ba lala Lowalangi. Si penting, ya'ia mangandrö ita salahi noso zatua andre, si no mondröi ya'ita.